Диде-бубаяр, муаллимар, исятда чун алай вахтунда алазва ЦӀийи хуьруьн школадин спортивный залда. Иниз чаз накь хтанва чи заказ гайи ктабрикай са кьадар ктабар. Исятда алай вахтунда аквазва чаз родителар, диде-бубаяр арзадиз къвезва чи кьилив, администрацияриз физва, кхьинар ийизва, ктабар бес жезвач лугьуз аялриз. Сад лагьай заз куь гъавурда таз кӀанзава, гьуьрметлу диде-бубаяр, райондин администрация или управление образования ктабар къачузвай туш, ктабар къачуна чал агакьарзавайди чкадал кьван, Министерство образования и наукиди чи Дагъустандин. Чаз малум тирвал, гьабуру цӀи герек тир пулунин такьатар кутуна лагьанва. Чалай аслу тир кӀвалахар чна, вири кӀвалахар авуна, вуч авуна лагьайтӀа, чи аялрин кьадардиз килигна, кӀанзавай ктабрин кьадар, заявка чи специалистри гьазурна, ганва Махачкъаладиз. Идалай алава яз, райондин глава, муниципальный район Сулейман-Стальский район Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичан къулалай письмо фенва, заявка. Гьадалай алава яз чна Народный собраниедин депутат Гьамидуллагь Исмаиловичан тӀварцӀихъни кхьенва, правительстводизни кхьенва, тӀалабун я чи райондиз ктабар агакьарун патал. Санлай къачуртӀа, чи районда обеспеченность учебниками лугьудайдаз авазва 89%. Им вуч лагьай гаф я, виридаз ктабар, вири абурай бес жезвач. Чи пешекаррини апрелдин вацралай кьулухъ кӀвалах тухванвайди я, адаз взаимообмен лугьуда, и школада авай кьадар гзаф аваз хьайитӀа, гьабур передаватзава са-садахъни, гьам гузва муькуь школадиз бес тежезвай. Ингье квез аквазвайвал, накь чпи, винидихъ лагьайвал, улакьни чпиди я, поставщикрини ктабар хкана вад ва ругуд лагьай классдин ктабар. Чаз малум тирвал, алама йикъара 1 лагьай сентябрдалди амай ктабарни агакьарзава. Идалай алава яз и ктабрихъ галаз хкведайди я голограммаяр, гьар са ктабдиз вичиз яна номер, гьам чи пешекарри пайзава, вири школайрал агакьардайди я. Гьаниз килигна зи мад сефер тӀалабун я, къалабулух акатмир, гила арза авун ийимир лагьай гафни дуьз жедач зи. Авай ситуация чна дуьз гъавурда твада, ша чи кьилив. Чна гьа директорризни, библиотекада кӀвалахзавай къуллугъчийризни лугьузвайди я, гьа ктабар пайдайлани ихьтин хизандин положение, ихьтин социальный статус лугьудайдаз, гьабурни ахтармишна, килигна, ихьтин мукьвал алай кӀвалер килигна, гьахьтинбур вири кӀвалахар учитывать авуна, ктабар распределять лагьана. Гьуьрметлу диде-бубаяр, мад сеферда квез лугьузва, са кӀус кьван сабур яна, гьа гайи ктабарни гьайиф хьи, вири аялри сад хьиз хуьзвач, са вацралай, кьве вацралай ктаб, са кьуд-вад са ктаб хьтин хьана ахкузва. Идин патахъайни гзаф тӀалабун я, гьа кӀвалахни гуьзчивилихъ я. Исятда алай ихьтин ситуация гьикӀ аватӀа ктабрихъ галаз, чаз гьи къайдада гьабур гуда, гьикӀ хкведатӀа, чи управление образованиеда авай чи пешекар Салимат Керимхановнадиз лугьуз кӀанзава ихьтин. Чаз и ктабар хквез башламишнава накьвалай. Чна авунвай заказ апрелдин вацра, гила сентябрдалди чаз хквез башламишнава. Накь чаз хтанва ктабар вад лагьай классдин аялар патални, ругуд лагьай классдин аялар паталди пуд предметдай: биология, математика и география. Вад лагьай классдини гьабур я, ругуд лагьай классдини. И ругуд лагьай классдиз английский языкни хтанва, сад лагьай пай, кьвед лагьай пай, 35 ктаб бес тежезвай кьадар. Ругуд лагьай классдин ктабар чаз хтанва 479 ктаб. Вад лагьай классдин ктабар хтанва 489 ктаб. Гьа и сад хьиз вири абура. Исятда чаз абур лагьанва къведай гьафтеда мад амай ктабарни хквед лагьана. Хтай ктабар заз да, гьеле къарагъдатӀани, ингье за пайна авунва школайриз. Килигна аялрин кьадарриз, гьикьван цаз цада гьар са школадал. Гила гьа ктабарни хтайла, вири ктабар хтайла, ахпа чаз министерстводи гудайди я гьар издательствойри голограммаяр. Чна ада 19 лагьай йисалай кьулухъди 43 агъзурдахъ галаз голограммаяр янавайди ктабриз. Гьа голограммаярни хтайла, чна гьабур библиотекайри голограмма яна, голограммада авай номердик вичин ктабдин пуд лагьай страницадани гьа номерни язва, штамп яна. И тӀалабун, гьуьрметлу диде-бубаяр, ктабар чаз гьар йисуз гузвайди туш, ибур тӀалабун я хуьн. Ну, хтай ктабарни чна, чунни гзаф шад я, чи аялри гъиле цӀийи ктабар жеда лагьана, сентябрдин вацралай чна киш югъни лугьудача, рабочий вахт куьтягь хьайилани, ам ктабар вичин библиотекайриз эверна, школайриз ахкуда, вири ктабар хтайла. Ина заз ЦӀийи хуьруьн школада просторный спортзалда чкани гана ктабриз, гзаф шад я. Ина атӀана ихьтин голограмма яна ягъда свободный чка. Квез гзафбуруз малум тирвал, чи национальный проект «Образованиеди», федеральный проект «Современная школадин» бинедаллаз, вири хуьрера авай школайрихъ хьиз, чи райондани ЦӀийи хуьруьн школада и ремонтный кӀвалахар кьиле физва, арадал физва центр лугьузвайди, «Точка роста». И йисарани кӀвалах чи районда хьайиди я. 19 лагьай йисуз ругуд школада хьана ихьтин центрар, 20 лагьай йисуз Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин школада хьана, цӀини Цмурда, Кьасумхуьруьн кьвед лагьай нумрада и ЦӀийи хуьруьн школада хьана. Санлай къачурла, чи районда 1 лагьай сентябрдилай 10 школа кардик катзава. Иник, и программа, проектдик экечӀунин вуч хийир ава, вучиз ава лагьайтӀа, и школайриз хъсан аялрин ихьтин чпин алакьунар, аялрин возможностар артухардай современный оборудование хкизва. Има, начиная ихьтин компьютеррилай, интерактивный доскайрилай, квадрокоптерар, цифровой камерайрилай гатӀунна, даже ОБЖ кабинетарни хтанва, сад лагьай куьмек, тади куьмек гудай къайдаяр чирна. Гьаниз килигна, им аялриз ихьтин вилик финин патахъай, аялриз чпин саморазвитие авурда гзаф ихьтин куьмек ава. Лугьун лазим я хьи, арадал атай школайрани «Точка роста» кӀвалах пис физвач. Им сад лагьайди, артухан кӀвалахдай чкаярни жезва. И кьвед лагьайди, аялриз чпин проектный деятельностдал машгъул жедай мумкинвилер артух жезва. Гила 10 школа ква чи районда. Им тӀимилни гзаф я лагьайтӀа, има яз кичӀе хьиз кӀанз хьанвайди гзаф кӀандай. Амма сифтегьан йисара, 19-20 лагьай йисара, обязательно условие тир и проектдик экечӀун патал 50 квадратный метрдилай агъуз тушиз помещенияр кӀанзава. Гьа икӀ хьи, чи районда авай школайрал квез виридаз малум я, 41-дакай 22 аварийный школаяр я, ругуд ветхаяр я, гьа и абурун требованийриз, истемишинриз ихьтин акатзавач. А цӀи гьа абур са кӀус тӀимиларнава, квадратный метрар, ихьтин абур алакьдай авач. Идалай алава яз обязательно условие тир, район администрацияди гарантийный письмо гузва, и классный помещенияр ихьтин современный къайдадиз хкизва за счёт местного бюджета. Ина квез аквазва, Алидхуьруьн школадани Цмурун школадин кӀвалахар куьтягь хьанва, и ЦӀийи хуьрени и кӀвалахар куьтягь жезва. Ина устӀарарни квез акуна, авур кӀвалахни пис авач, са ери аваз ийизва, кӀвалахни качественный кӀвалах ийизва, чна умуд кутазва, 1 лагьай сентябрдилай чи аялди и классный качественный кӀвалах къачуда. Алай вахтунда чун и ЦӀийи хуьруьн юкьван школадин гьаятда авазва. Инал квез малум тирвал, и кӀвалах, и спорар давам жез хейлин вахт я. ЦӀи чаз и ЦӀийи хуьруьн школа виридалай чӀехи школа я районда, классар бес жезвач. ЦӀийи посёлок къвердавай, къвердавай гьяркьуь жезва, аялрин кьадар школадиз къвезвай гзаф жезва, СанПиНди требованияр, Роспотребнадзорди требованияр къвердавай, истемишунар квез чизва гьикӀ жезватӀа. Гьаниз килигна исятда райондин руководство, чи вилик кьилик квай вири векилар алахънава и ЦӀийи хуьруьн школадиз цӀийи корпус 200 аялдиз эцигиз программада экечӀиз. Гьа программада экечӀунин условиякай сад язва чил, 2 гектар чил аваз кӀанзава и школадин территорияда килигна. Гьаниз килигна за са мад сеферда эвер гузва къуни-къуншийриз, инал ихьтин строительный мусорар, инал ихьтин атӀанвай ямаяр, гьабур ава. ЛагьанватӀани райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновични атайди иниз, гьадани тӀалабунар хьана, инсанвилелди рахаз мад сеферда зани тӀалабзава, и строительный мусор, инал авунвай фурар, ямаяр вири кӀевна, чпи гвай документар, правоустанавливающий документар лугьудайбуруз, гьаниз килигна чпи границаяр дуьз чкадал хтун хьун патал. Вучиз лагьайтӀа ина гележегда, цӀинин йисуз чаз уже кутада лагьана гафни ганва, ина чилин, чил дуьзвачиз, иниз пешекарар хтана, ихьтин кӀвалахар акуна хьайитӀа, ибур гзаф ихьтин кьадай дуьз кӀвалахар жезвач, къайдасуз, законсуз кӀвалахар жезва, гьакимрал за эвер гузва, чи тӀалабун я, истемишунарни гьахьтинбур я, исятда авай къанун-къайдайри, гьакимрин тӀалабда и кӀвалахар за лагьайвал арадай акъудун.